8600 литраӧдз содіс йӧв лысьтӧм Межадорса овмӧсын. Сэні висьталісны, артмис тайӧс вӧчны механизатор, ветеринарнӧй служба да уджалысьяс отсӧгӧн. Юӧртас Наталья Муравьёва. 517 мӧс локтӧны роботизируйтӧм лысьтӧм вылӧ быттьӧ удж вылӧ. Межадорса сюрукъяс графикысь оз кольччыны, мӧс видзысьясӧс оз дӧзмӧдны. Век жӧ овмӧсӧн веськӧдлысь серти быд рекорд шедӧдны позьӧ сӧмын йӧзлӧн уджӧн да стӧч технологияӧн. При наших удоях добавить ещё 600 литров на голову — это... Содтім 600 литрӧн быд мӧс вылӧ миян специалистъяслӧн зільӧмӧн. 600 литрӧн содтыны — тайӧ зэв уна. Ми медводз воськовтім 7000, 8000 литра тшупӧд, матыстчам 9000-лань. Уна тор бур кӧрым сайын. Колян воын медводдзаысь заптісны топӧдӧм туся кӧрым, 400 тонна. Лоис позянлун этшаджык ньӧбны комбикорм. Нӧшта заптісны 5000 тонна сенаж да силос. 980 тонна турун. Тӧвйӧны майшасьтӧг. Это очень тяжёлый труд, потому что кормозаготовительный период у нас очень короткий. Тайӧ сьӧкыд удж, кӧрым заптан кадыс дженьыд, колӧ ӧти да джын тӧлысьӧн удитны. Нӧшта и уджалысьяс колӧны, кӧть удждоныс и бур быттьӧ, сьӧкыд та мында йӧвтӧ лысьтыны. Зоотехниклӧн кывъяс серти, сюрукъяс ӧні озджык нёрпавны кынӧмнас, а сэтшӧм диагнозъяс, кетоз да ацидоз йылысь, вунӧдісны нин. В плане то, как коровы отзываются на это лечение. Мӧсъясӧс видзны лоис кокньыдджык, ӧдйӧ бурдӧны, помкаыс уна тор сайын, абу куш кӧрым понда. Миян ветеринаръяс — профессионалъяс, ӧдйӧ казялӧны висьӧмсӧ да пыр жӧ бурдӧдӧны. Межадорын ӧні нёль мӧс карта. Йӧв лысьтӧм содтігӧн оз вунӧдны выльмӧдны овмӧссӧ. Дзоньталісны начкысян цех, стрӧитісны кӧрым видзан склад. Дасьтысьӧны гожӧм кежлӧ, заптыны унджык турун. И, дерт, зільӧны матыстчыны 9000 литрлань. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район.